Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 22, 4 months, 2025. De, da·ode, na·simangna mijalde first-o beta kal·ana. Mijalode na·simangna 54 kal·amo. 54 kal·a. Second-ode 30 kal·a. Ian anga na·simangna hit number-o 30 on·a gnang. Mijalode, mijalni video-ko na·simang nipilaibomo. De, anga na·simangna da·alde na·simangna mingsa uiatna skengamo, je mandean na·simang face to face-chiko ra·a, uamangde mijalo first-oba anga 5 house-ko on·a, ending-de 4 ending-ko on·a, na·simangnan dake namen 100% success ong·amo. Face to face-o je mandean nie ra·enga, ua face to face-niko ra·na gita man·genmo. Ripengrang da·alni house-ko anga na·simangna on·angen. Da·alni house aro ending-rangko on·angen na·simangna. Da·alni house-de 7 man·a. 7-ni value-ara 2. Ending-de 9, 5. Da·ode na·simang unikon je mandean da·alo house ra·na skenga, house-koba ra·na man·gen, ending-koba ra·na man·genmo. Ripengrang uniko house aro ending uniko tari kal·nade na·simangna mingchigni guti ong·kataigen. Na·simang uniko tari kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang je mandean house ra·na ska, 7 ming 2-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na ska, 9 ming 5-ko ra·na gita man·gen. Skanggipa uniko na·simang 72, 27 dake kal·bo. Aro 95, 59, 29, 92, 75, 57, 25, 52, 79, 97 mo. Iako kal·na gita man·gen. Iano mingchigni guti ong·katgen. Uniko na·simang tari kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang gital ong·e angni video-ko nia, namnikpaode na·simang angni video-ko subscribe ka·e donatna gita man·genmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni PR number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baa, na·simangna on·atgen, na·simang kal·e nina sikode man·aigenmo. Da·alni PR number-de ian mingbonga select ka·baa, je mandean na·simang PR number ra·na skia all PR ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna all PR ra·na gita nanggija mingbonga select ka·e ra·baramo. Ian da·alni PR number-de 44, 55, 77, 88, 99, 99. 99. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simangna angni hisapni gita ia PR number-onikode ia 99-ko ra·e nibo, ia 44-ko ra·e nibomo angni hisapni gita. De da·ode, anga direct number-ko on·atgenok. Da·alni direct number-de, da·alni direct number-ode ian anga 4 house-oniko ra·baa. 40, 45, 47, 48, 48, 49. Iako ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simana ia 47-ko on·atenga. Ia 45-ko on·atenga. Iako ra·e nina gita man·gen. De, da·ode anga na·simana bon·kamni hit number-koba ra·benga. Hit number-ode na·simana direct number-ode PR number-kode ra·napjamo. Da·alde na·simana hit number-de 6 house-oniko na·simana select ka·e ra·baa, 64, 65, 67, 68, 68, 69. Iako ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simangna angni hisapni gita ia 65-ko ra·e nibo. Ia 67-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga, na·simang ra·e nina gita man·genmo. Da·alni second number-rangde iarangan na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. De, da·alni video-de rangsa nisupa sakantikon mitela.